Pêş. Namê mi Nazgulî, yanî kamax nêni pêter ma fêk, anya tay, anya. Ez êr şima ra çî vana, anya şima ê wetêni Kerbela kenî, şima mi bidêrî mêrde. Ez çê di mend, şima zana, anya ez hînî rindekî bî Xizir, anya ez hînî rindekî hîn weytî, anya kam xal mi kerd pî mi nêda ci. Anya to textar ama bî naya, textar anya mi sera çin bî. To anya ez ke şîno Dêrzîn dêrê xort vat bî ki, anya pêr ketir laj kutikî. Ay pî mi nêda ci. Derdê mi ke ez şima ra vajî anya, to malimi dew anya, ders misneni mi anya, mi sera çin bî. Anya vatini ki A yapıyor, mi ki vatini A yapıyor xoce. Vatini B yapıyor, mi ki vatini B yapıyor xoce. Anya nêda ci, ez çê di menda, mi rê mêrde biyarî, mi bide mêrde se beno. Wî, anya, kor ben, keçer ben, ti ben, bu Xizir bu. Hond ki mêrik bu. Ani dir domanan, ber selx ver kir, ber dawar ver kir. Ani ez hîn rindek o. Anya kena mesela heram hon ani dest kis. Anya nêkunu dest mi ra. Wesen bu, wesen. Mi bide mêrde, mi rê mêrik bivînêrê. Ma ez çê di mend, çêni dew kir şî mêrde, ez mendo. Mêrik, mêrik, mêrik. Ani kor bu, keçer bu, ma pê ben hond ki mêrik bu. Xor hond ki ani jî, ani jî ber zerê çor teber ani xor hond ki mêrik bu. Wî ez çê di mendo. Wî de ani roza mina tiyay. Wî ani nala nala mina. Ez çin hetan şodir ani jî uzra mi rê şîşe tay teno. Seba çay ra, seba çûne, bînrene nêni wesen bu. Ani mi rê jî çay biyar beto. Mi bide mêrde, mêrik. Mêrik. Ana rindê kevanyayî kuna binî welî sona. Ani didar minî merden, ani burî minî qelemî. Tu wese rindeko wî.